Dakol akong mga kaibigan, Chupapi, ano, mga ulalo. Yo, payato. Mayaman. Mararo ka rin. Oy, payato. Parang Chupapi botog. Botog ang Super King. Oye. Chupapi Rungas. Go Rungas. Si Rungas, si Rungas. Chupapi Rungas. Go Rungas. Uga kang Chupapi Rungas nakapatay. Yan duma. Sino yan ang mga mapayato? Ayan. Uman. Ayun. Ang hawak ka ng mga pula. Pagka isa mo yan, sirip lagi na. Parang iriritan. Papayato tayo. Pero kaawag niya. Dito pa lang. Ang araw kay ano? Sa dito na awal ka na, babe. Ano pa rin ba? Doon siya ko. Baka wala pa nga yung hawak ko sa imo. Baka ano sa imo? Baka ano sa imo? Bangkay. Bangkay ito. Bangkay ito. Oh, di pa lang Sabi mo, Kuya Jay, makarinig ka mo. Papi, ang bangkay. Tao na. Ate, iputo nga na sa lugo, ate. Jojo, tao. Sino makasawa? Tao, mga swimming pool dito. Pwede, pati na. Banggiyan maano tao. Dito, watching daw. Dumating. Sabit-sabit. Oh, tinututo na. Pityawa na. Sabit. Pero binotong. Botong nga. Pasiring di. Maputol ni. Di napuputol. Mag-ano po ni siya ko? Ito. May nagto'to' man. Pati na kaya. Pagpatao, pag makusugan. Magayon pagpatao.